Гьедиго хӀаледаб. Аллагьасул цӀове букӀун. Гьарги Самаци. О, басан къоревга, дена дуар бацӀцӀевга, сиси букӀа бедел. Гьантли гьечӀеси букӀаб замане аседел букӀа мене басан къоре. Гьача, уххенда аци. Ден мокӀоб замане я. Хи маштик ругьа мокӀа. Ругьа маштик гьенир, релаби кекъаги реватлидов замана вукӀа мокӀоб. Гьогури хи мунагьаби рачав дарби ишив къамачима чӀаго дав замана дав. ГьекӀавима, ишичӀо гьу вукӀудав вукӀа гьов. Гьена гьошу ваш гьав вукӀа дарбиш щвекье. Дарбиш вукӀа ада сельсовет, гьоб замане бегавулел кьидаб букӀа. Сельсовет вукӀаде, цеб замане я вохьа гьов дарбиш имувар, ишия гьорхи имадав гурищ, хъевулидарихъ. Ималла, зурмул хӀукумател бехьвалла, маштикел рукъулла, дена гъулухъел бещдалла, маштик рукъулла, ден хӀукуматияб вушанхъичӀила, хъадарихъе лохьа кӀен гьошул бещда гьо маштик. Гьена гьолъияб вахихъ букӀа, хисабаси букӀа. Гьоб замане я вукӀа мунагьавирачав хъайтила советияди вукӀав, секретарди вукӀав, хи, гьошун мисал букӀа маштико эсебола. Гьоб маштико инкудов рахъе я букӀа. Гьогури вукӀа Мадуала, хи, ГӀашават Атойкъа, ГӀизудинани кьебакӀа. Чаранда АхӀмадуллани кьебакӀа гьов маштико цин дукъватӀа букӀа гьобал гьалугъ батлъела гьадаб. Хи, гьогавакӀа ХӀажибегани. Хи, гьов рахъея кекьибакӀа ГӀаликъо РахӀамани. Хи, гьо кекьибакӀа ХӀайбуллани кьекӀен. Хи, гьо лъиябал бабихьиге бехьва, хи, бигьаге гьаб хӀукумат цеб замане або лъакӀ гьедекъа, кавкада царуа амар мацӀцӀигедуб КГБ кьеделе кьекӀен. Гьолъил гӀедегӀе бакӀа цеб замане гьо тӀуларалъа рошибакьи. Гьогури букӀа, жамагӀат гедо букӀа гьогури, хи, кетӀлъи чӀедалъ къубелги гьекӀен дамакъо. Гьогури кавкахьуличӀо баге, гьо сагӀат мацӀиба аба, лъидоба болияр, индоб бишанхъидоба гӀадан дибе КГБ-тла хӀалтӀухъан дидил. Цеб замане я мунагьав рачунги иншура гьав ХӀажият, гьай, гьалъилъ кӀеда ворея АхӀмад гьемегошлъо. МахӀаммад ХӀабиб. МахӀаммад ХӀабиб кӀеда волихъ КГБ-л. Волада гьор, валла дова харжалда вукӀа. Хи мен ишив хӀалтӀухъанда вукӀа кьеда. Гьеде хӀалтӀухъанего гьашто. Гьа, холида. Биштил гьаба самедел дие гьо карантияр. Болихъ карантияр айлас дие дичӀо эсебатлъи бихичӀо. Биштил гьаба самаледел гьор айлас дие дена, ден биштиго добалов хӀалтӀухъаначӀо. Денидав эсебатлиядер цӀинкӀкӀун ракӀва, эсебатлиядер бихичӀо вакӀвада денелъе. Гьошул гечӀо гьобришанхъе. Гьена вакӀва, цебала вакӀвадахъе гьантлъи, гьошдоба гӀаданди, гьор экидоба. Хи гьошда бехьо-бехьо гьамиях гьена гьаб замана, гьаиндаго цеб замане я гьов Абдулла гьав вукӀа гьантлъи гьидабедел гьанилъ иштӀобадов. Хи, гьов имам Шумакъ ваял вукӀа. Хи, гьошул тӀобадаб букӀа ричӀар чӀоян гьидабедел. Боорашинел ругьа маштик. Боорашинел ден хваре ихвабал, гьошул будун лев вукӀа ден боорашинел гьантлъир хваре. Маштиковар. Хи, хиве хва маштик. Гьарел, гьагурел маштикке, кьедарашинел рагьадиц кавкаденаге кӀандо букӀа гьагурил. Гьолъиябал хих, хисавасилъани вотлъе, гьаб сагӀател вилиячӀе, гьашта бахъувар хисичӀебар. ЭкӀуб дие гьедегохи, я Алла, я Алла, я Алла, макӀилуал талихӀекаги, я Алла, ратлъура макӀилидахи Аллагьасул индатла мурадабил тӀобекӀен, речел гьертӀалаги ратлъура ачӀехи аццишуве. Индурада макӀихъизан эрхьва, гьедерлъиахъи ратлъубади. Аллагь БетӀергьанасул гьордал сагъверале каги балагьиябалел цӀиненги. Идагури талихӀале каги Аллагьас. Амин. Диябе идав. Цебела бацӀцӀан дуга къурабедел. Ден вукӀа аццишуве ишив. ГьацӀа къобиде. Гьена духимен. Лъудечеба вотлъе ден армия рокьа атлъуб решин букӀа гьадахъи гьоб. Иштат чамият лого вукӀав. ГьечӀесияс лъудечеба вотлъе ден. Гьу, гурзиятли, гьу, цӀиду букӀа гьоб, лъуде белгьабатлидо макӀва. Гьеделла гьолъи гьацӀери. Умали, хахамори, хисо, гьучӀурмани, дорчӀоли, зарахул гьесса, кьедал гьесса гьабужу довид, кьедал гьесса. Кьедал гьесса гьабужу доваша гьалъилълъи. Зарахул гьесса акьа цебида гьу умали гьо кетлъи. Хи, цебела гьо гьесса чана ккол гьо байдания, хи, чана ккол гьо кьедал зарахубел гьабел гьесса гьабужу до букӀо. Гьо гури букӀо гьоша байдан. Цеб замане я иши илайкӀо гьада мунагьавира чан щокъет. Абу Муслимадов хӀажи вукӀа биргат. Абу Муслимадов хӀажи шо дияр ата ила гьошдайкӀвар. Гьена вотлъе ден Абу Муслимадов хӀажи шуар. Валлагь, гьашда илал анлида иши, ден ита эшхар. Илогар ита ден. Илабил эшокъаян лидатлекӀен вотлъе. Рагьади гьо умали гьогар, вотлъе рагьади сел кавке гьобал авата. Хи, релгьахъия цӀумалес даруха. Гьогури микьа вукӀа, унагьарачав ХӀамзат, сихала вукӀа. ХӀама чавиба кӀудоба вакӀа гьедеб гьебел гури. Хи гьошул дила ракӀва гьура кекьи резенитла ракӀваб дикӀвавоба чахма, керзавай чахма кьи кекьи декӀо. Исламелла мен Суриядалла гьара ишура цӀиюна чахмаяке гьошул гьобал рекьа дие эшхар. Хъваш цихалабал. Ва авашар релгьахъис кавка ден цӀумалесар. ЦӀумалесар релгьахъис кавка рахъиласе гьашту-гьашту унаб гьинкьи кӀанцӀиерица нигьадува. ГуанчӀе воху ховрел гьал гьо. Гьо вукӀа гьус цӀумав ХӀусени МахӀаммед лайкӀан. Гьо вохуден рагьади авата хи авали итлив ГъазимахӀаммадвуса туканикӀан гьо бичида гьордокӀен эшхаруха. Гьобалда дуниял гьоб лъудечӀеберхи, гьоб лъудечӀебер букӀа итлъе магӀишатия. Гьеде кьечӀебар, бацӀинчӀебар басан, да, то бокӀала итлъи, тоцӀалъиябал рукӀа гьидан магӀишат. Гьоб то белгьа, лъуде гьакьу-бикьи километрая кида букӀа, гьоб договорди къотӀи букӀуда букӀа. Гьоб лъуде, лъудара албатлъида ва бакӀо магӀишатия гьоб цӀа белгьа. Хи. Араби чӀирдура. Гьоб лъуде лъиадабали, гьоб цӀаре ккоа, див? ЦӀаре ккоа, хагикьи цӀаре ккоа, цӀухури цӀакье букӀа. ЦӀухуре кье букӀуда букӀа, гьашто бекӀам гьулъи кубат хагел вилейкӀен, гьашто гьерцӀаб букӀа. Гьохикьи. Гьохикьи. Гьохикьи агьуадав агьуе кӀен гьенаб ботлидаб гьоб. Гьоб хьоличӀоб лъани уга, къвачан гьелъетел. Гьероб цӀа боклъидаб букӀавалъе. Бохъидаб гьенав гури бакӀаваша гьашдоб. Гьариги, гьашдоб кӀеда цӀулебил гьоб макӀа букӀа. Гьоб букӀа гизу. Гьоб гизунир бохъидаб букӀа гьоб цӀа. Гьенав гьоб хвардаб букӀа хварекӀен. Бекъуда букӀа гьоб. Гьенаб батла баккуда ва Ами бакъва бихьидо. Обца бичи екӀен магӀишат я бакӀва. Я Аллагь, я Аллагь, хисари виссаги. Обида хисари. Захматаб заман букӀа, санс. Итли бакӀва рецӀер. Итли эхет букӀа бакӀва рецӀер. Сисе букӀа бай. Балла. Та цуцуни кагада вадинда. Алирха. Гьеде кьего. Цуцуникал, гьавсав, итавица бетла гьадаб жо. Биер къотӀи, дена тавунура. ТӀекӀабичӀчӀи. А, итавица, цуцуника, итавица мантла гьадаб, мантла. Гьабхъи цебилайдала хиса басигедав гугачӀобила. Ошелик. Ошелик. Гьанада. Сахи, ошелик хиси. Ошелихъе ка гьанадар ватлиду бабако. ЦӀидур-цӀидур батлидаб бакӀ. Ошелих. Цавлатла данас. ГьачӀа, батла-батла бада адайщи. Ва хӀадурлъида ада бада. Цеб замана букӀа ваша. Кьеда цӀа кьекела гьанур ошелитлъа чӀиячӀов. Дамдия, дамдиячӀов кьеда бецӀов цӀа лъихъ, кьеда гьанур цӀа лъихъ цеб гьанур ошелитлъа. Таидо. Цеб замана вукӀа дамдия дамде гьанура ханур ошел таидо. Хия ун хия. Хи. ЦӀа учуслъе, де? ЦӀа учуслъе, охлъи. Гьена цӀигьа цӀа итлъида цӀа таачӀо. Квахтерал геда да гьена цера цӀаре квардида квахдатлъи. Итлъира гьоб цӀа турал итлъира динисанте. Туралда. Тирал дилишан къекӀан цӀагъгеда. Гьордоле ков цӀагъада гьела чорбатлъи тӀамдун. Гьетлъи бала бещтадаги хев. Гьаб сагӀат гьоштада. Минциадаги хедагат. Я Аллагь. Захматабел букӀала. Севела гьида буго бацӀцӀа сукъ къурабе. Рещин бакьиби кке бещда бужудо букӀа итлъа хилдале, анлъего. Эшина бужудов гартеги бужучӀо. Гьоб кӀеда рещина гьечӀо бакьи бужуб, цевре шинелъ, хилдал гьерел, ихьваче ракӀва хъизанадил. Гьоб бичӀчӀия батла ва кудова бакӀва Аштархандар, ЦӀидур, хи. Гьоб заманаяле кьинда букӀа, спекулянт гьикьекӀен. Спекулянт церил билекӀен. ХӀала-хӀалахъ биккогурибал гӀарцие кекъагекӀен ругеда букӀ. Гьошда букӀа. КӀедара шине чӀобакьи бужуб цере шинел кумахгеда букӀа. Хъизанаде ихьвача гьошда букӀа. Гьобел бужудаб цевресине рукӀа ва шадел адухъе балухьатла. Цеб заманая ва болгьияр. Болгьихъе бал кватӀиялъо вукӀа эшхъал, эхелихъи. Болгьияра иле чӀеда машина букӀачӀе. Цезавани гьав хехелакьида гьав цир вохилесия. Анзе ацӀал гьеда гьав гьинилъер. Гьав гьачӀаба гьав болиехъе. Анзе, вахӀ, рекӀудахъи анзе кьекӀо. Гвара кӀвада рошми гигинарал гьед. Февралида бовина. Феврал боцӀцӀул. Гигнани, гьаврашин эгодаб цӀакъаб хилдал гьерел бужучӀе, цеб гьанал букӀачӀе, хилдал гьери я, жеб, я щикӀогодаб хилдал гьерел бужу. Гьош добел ботлъаш. ГӀекӀудияби ичӀахъи басан. Басан гьедел. Сиси ботлъа бедел. Сиси букӀа вахъе. Ботлъе, басан бе ич. Я Аллагь. Цеб интересный годовде басан хай. Ани ботлъе. Цебе гол басахъе, не. Дие бида къинах дагӀби кӀудойкӀо. Колхозие шанха. Гьо, басахъе, колхозит гьедего букӀа. Гьо, дуайшан къадикӀ дойкӀо. Бес гьарх, батид бавка, цо бес гьарх. Хадо бавка, ха, хасдик. УнчӀа хани? Гьена гьобал хетӀир. Цезония. Бачуа бакудоба. Гьингири. Кетлир. Гьинги вал кетлир гуро. О, весавал кетлир. УнчӀахъан доб басинда. Супиярди. АчӀо, хи. ДагӀби бесха. Ха, дагӀби, дагӀби веште, дагӀби диду вайрегав. Колхоз вукӀа дагӀби итли. Ава басанхъе. Колхоз вукӀа. Хи гьогури вакӀва итлиба. Гьуб пера вукӀа ва шо пераге гьунцӀеге доб макъва вукӀа, лъани гьунцӀеге доб гьоб дагӀби макъвахи. Ага. Гьогури вакӀва истребитель дийикье, милицетла отряд букӀа гьогури. Гьуб чачанди луабал, севериябал гьикьа ахи. Убал ахен гьуб гьикьа. Хи истребитель дийикье бакӀва. Гьордол Гьордо миса цӀад адвалаб тирел йиккудан. Гьордо ади. О, ба истерали Гьордо миса гьукетли букӀахи. БукӀахи. О, гьемелла гьоба. Жавадханани дива кӀоба. Гье. БакӀвачӀа. Гьемегохи. Гьо. Гьенаб ичӀ дие ва церадил идорараб. Гьогури гьоба вакӀа. Хи гьогури кьанкьани гьунцӀила гьанурди, кьанкьани гьунцӀе бохъе итлибалал. Гьобал бехьвахи, гьунцӀе гьогури лазат бохъела, бахьва гьо дебисо кьийикье вукӀа. Гьевелав, АдурахӀим. АдурахӀим див вукӀав, пералги гьекӀен гьо. ВукӀачӀо. Гьемего. АдурахӀиме дагӀби вукӀа. Гьобал вухьалада денай. ИшучӀода авалия, сестариял абу. Гьо, дебисо кьи гьемего хи пералги. Гьо, би. Би дие би идаги. Дебисо кьи гьогури, пера гьануре билейкӀен гьогури вукӀа АдурахӀим. Хи гьобал бахъе иш. Гьогури. Авалиял букӀа, агарути, супера. Бичидаб диоб букӀа. Индуадаго, бе. АлхӀамдулилла, я Аллагь, Аллагь. Аллагьас варацеда. ИнкарачӀо балутли бажоилаги, Аллагь бетӀер гьасуа. Цевукъарби идо балутли бажоирия рецегаве куда Аллагьасуа. АлхӀамдулилла. Я Аллагь, я Аллагь. АлхӀамдулилла, я Аллагь. Цебела батлидава гьобал тааведалел бекӀел хӀала-хӀалах баидава бакӀа гьесха. Бития, бития, дуниял дихъел батлейкӀел. ХӀалах бахудува бакӀа. Гьабалда бецӀлъаб ди? БецӀебашиналикӀин ватлидо. Гьабалда бецӀидаб, гье. БецӀебашинал бецӀеб. Гьабал. Гьабалдахъи. Гьабал. Итлъидахъин. Итлъида. БикебашиналикӀин ватлидо вакӀ. Див гьалмагъ вукӀа. Хважал маххилъукъа хвардав вукӀа. Гьогури гьалмагъ вукӀа див. Гьов хир ватла къорела машина хир ватла, хважал маххил ротледеб. Гьогури вукӀа гьуб. Инкуда мокӀо-мокӀо мукӀо. Гьо, гьенир ротле, хи инква, цеве къавуса гьогури инхета инкудав див, цев гьекӀо, цев залимав къавус. Гьошул бацӀцӀи мун киса вуголла, дун Эхелоса вугол. Гьа! Эхелоса ишеллеман. О. Жавадханов МухӀаммад лъалищелла дуе. Ва дир хун чугоха гьев. Жавадханов МухӀаммад дир хун чуг. Ва гьов вукӀада тӀасудат прокурор Ирбигьанелъе, Жалалодинелъе вукӀа гьордов. Гьоршуват. Гьордов вац вукӀадав Ирбигьан, хисо дияв гьекъа гайдел рукӀа, гьа, итличӀо борхихъукӀо. Гьогури гьекъа гьоршул. Денелла тӀасудатлидавелла. Гьоба, Жавадхани МахӀамме къара гьоба, гьа гьабар ишшубел салам басанла атлин. Гьо, Ирбигьан, Ирбигьан бакӀо, Ирбигьан. Гьоштубаледер ботлейкӀен, гьоштубаллъиябал магӀишатияв бакӀо гьоз замания. ЭкӀуб дия биичӀехъин. АлхӀамдулиллагь.